Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җаһанәҗн Светлана. Эндр мана һарцд. Ода Пушкина картар кинод одҗ болҗана. Давсн җил орн-нутгин Президентин седвәрәр баһчудын төлә «Пушкина карт» нерәдлтә зура эклсмн. Эн шишлң баһчудын банковск картар сойлын керг-үүлдврмүдт билет хулдҗ авч болҗана. Мөңгиг эн картур орн-нутг илгәнә. Картыг 14 наснас авн 22 күрсн баһчуд цуг орн-нутгар олзлҗ чадҗана. Эн төсв йир таасгдв. 4 сарин эргцд энүнд 3,5 сай күн орлцҗ, 2 җува үлү мөңгнә билетмүд хулдҗ авв. Ода болхла правительств зураһин таалиг сольв. Энүнә тускар вице-премьермүдлә давсн оперативн сүүрт правительствин ахлач Михаил Мишустин зәңглв. Долан хонг болһн давдг Элстин администрацин аппаратн сүүрт ЖКХ-н заллтын ахлач Сергей Хактаев «Чистый четверг» контейнермүдин площадк некврлә ирлцүлдг кампания давулсн көдлмшин ашин тускар келв. Керг-үүлдвр бар сарин чилгчәр региона операторт дөң күргхин төлә күцәгдсмн. Кампания йовудт муниципалитетин чидләр 413 кубометр хог-бог, 135 олн давхрта гермүдин өөр хурсн хату коммунальн бог хураҗ зөөгдсмн. Амрлһна өдрмүдин эргцд бәәцин хог-бог контейнерн площадкмудас региона оператор зураһар зөөҗ һарһсмн. Ведомств дунд үүлддг комисс балһсна ЖКХ-н заллта хамдан контейнерн площадксин бәәдлиг бүрткҗ, кемр буру бәәхлә, акт тогтана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Әәдрхнә областин бәәрн күн күү алв гиҗ гемшәгдҗәнә. Эн йос эвдсн керг-үүлдвр Хальмгин нег хошт болсмн. Өдгә цагт гемшәгдҗәх күн бәргдсн бәәнә. Лаганя районд эрмдгтә күүнә зөвнь харсгдв. Района прокуратур негдгч багин инвалидин гемшәлһнә эрлһ шалһв. Эн эрлһ прокуратурин одҗ иргнмүдлә кесн харһлтын йовудт орҗ ирсмн. Эрлһ орулсн эрмдгтә күн пандус уга олн давхрта герт бәәдг болҗ һарв. Әрәсән Пенсионн көрң күргдг социальн дөңгиг икдүлҗәнә. Эн җилин туула сарин 1 шинәс авн ПФР урд социальн харслһна болн Рострудин өгдг мөңгн компенсац, дөңцл мөңг авх зөвинь йилһҗ өгдг болв. Үлгүрлхд, Пенсионн көрңд дамҗ шин җиләс авн үрдүдтә иргнмүд иим дөңцл мөңг авна: көдлдг уга, 1,5 җил күрәд уга бичкдүдлә иргнмүдт, саата болн үр һарһсн күүкд улст, көдлҗәх орм хаагдсн учрар көдлмш уга үлдсн әмтнд, үртә болсн цагла нег дәкҗ өгдг мөңгн, кемр бичкниг өрк-бүл авчах саамд өгдг дөңцл мөңгиг өгдг болв. Эн тоод цергт дуудҗ церглҗәх күүнә саата күүкд улст сар болһн өгдг мөңгн орна. Тодрхаһар цуг эн тоотла ведомствин сайтд таньлдҗ болҗана. Кемр иргн дөңцл мөңгн авх зөвтә болв, эн зөвиг орлцад уга болхла, ПФР-ин клиентск церглтүр одх кергтә. 2022-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн өнчн көвүд-күүкд гер хулдҗ авх сертификат авхмн. Нег дәкҗ өгдг мөңгиг черүдт зогсчах 23 нас давсн баһчуд авч чадҗана. Өдгә цагт таңһчд 240 һар күн бәәнә. Җил ирвәс иим иргнмүдин то өсәд йовна. Эн учрар таңһчин правительств йосиг күцәхин төлә гермүдәр теткх талдан чигн эв-арһ олзлх шиидвр батлсмн. Бәәрн хулдҗ авх социальн мөңгиг жилищн сертификатар өгх болв. Давҗах җилин така сарин 1 шин күртл цуг кергтә документсиг региона эрдм-сурһулин болн номин министерствүр орулх кергтә болҗана. Нег саамд өгчәх мөңгнә кемҗән 1,5 сай арслң мөңгн болхмн гиҗ ведомств темдглв. Баһ Дөрвдә района Тундутово селәнд олн халхар үүлддг эмчин офисин бәәрнә тосхлт цааранднь давҗана. 180 дөрвлҗн метр бәәрнд өдрин эргцд 20 күн ирҗ чадҗана. Хальмгин эрүл-менд харлһна эклц багиг шинрүллһнә зура эн җил эклв гиҗ темдглх кергтә. Түрүнд эн төсвин күслнь тооһарн баһ әмтн бәәдг болн хол бәәх селәдин улст эмчин дөң күрглһн болҗана. Ода спортын туск зәңг. Целинн ДЮСШ-ан ул деер района секәтә дөрлдән гирин спортар залус, 2004-гч җилин болн энүнәс баһ үйин наста көвүд-күүкд дунд давв. Марһанд Троицк, Песчан селәдин, Элст балһсна болн Сарпулин крайин Светлоградск балһснас спортсменмүд хурв. Орлцачнр 5 минут завсрта түлклһнә даалһвр күцәв. Цуг диилэчнр медальмудар болн күндллһнә һашгудар девсң болһнар ачлгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.